Chiusai thainai Jesu Khrista chariu khengjiu, rejiu, mathadjiu, pamalam ga wangjiu cross ga singchaiga saikhaibo timi-e chiujiu aliu lukhaijiu bamme. Sijengniu paracham sira gospel ga phuisai aliu ngao rabo-e. Matthew, Mark, Luke, John ga phuisai detail program bam rabo-e, information dao rabo-e. Sijengniu paracham sijira i din kadai lam mine chiudi, haibo lamga aliu pakeng khat palam khat makhem thiu mak kasabo aliu makhem thiu wangra jengniu chapsu bamme. Sai kawicham chiujiu kingkhai la kanibo sai, Matthew makai gu makai jachat ga, Matthew chapter 20 verse 28 ga aliu phui phuila ni-e. Chamai nahpiu sidi mainiu patu macha khaira makjiu, paniu maitu macha khaira khatdi mai pakengtu papum pipadjiu rankhaira wangbo-e. Tingwang cham kengkeng kingkhai mai chiukhai mai mathiu nariga Tingwang cham lam thuda khaibo thiumilo. Chiusai aliu Christmas, sorry, Good Friday si tingkum machang sai aliu mania bamme. Chiuwa gajiu Good Friday delo, chiubo mainiu maniu kingkak sai, makdi Good Friday gu racham si nakhuga maniu sai, akhuga maniu sai, Jesu Khrista tu singchaiga ginkhai-e, maseng sade chiubo si nang i dinrabo-e. Chiusai mai khang si kamaobo puipiu niu dekamjiu singchaiga cross ga Jesu Khrista tu maseng khaijiulo, dekambo mijiulo, chiu maniu lubo-e. Chiusai nanggu kingkak khaibo si, agu kingkak khaibo si nde chiuralo. Jesu Khrista wakhaira kambo khai kamibo ganiu maseng saijiu ma, aliu Christian mai thiujiu Bible ga aliu ngao kubo sai pamao wadi hai, pakhuga nuan wa khatdi hai, paniu kam kamao wa khatdi hai, chawangmai, papi para kathiumai, daolabui thinra pagu kamaobo si hai-e chiujiu hiupadlujiu kamsai leng kamme chiudi wadi pamao ngaolu makge chiubo aliu scripture ga tadi kenjiu bamme. Chiusai dekamjiu cross ga kamsai khaijiulo, ga thiumai ruangga dekamjiu kamsai khaijiulo. Chamai kasamai, maitu kam kasatmai, ga thiumai, kasamai gu thad, makdi simai gu kasaibo kumjiu, makdi simai nai dekamjiu kamsai khanchamjiulo chiusai, nang iniu dinrabo sai, pamao makge chiudi patu kamaobo-e, maobo-e chiubo madam khaibo, kamaobo leng madam khaibo. Di, kamjiu kamibo leng madam khaibo, accusation, patu madam khaibo, ganiu patu kam mao mibo-e. Palad keng paniu kadinbora maji-e. Chiudi paliu pakeng si makjengniu maobo-e, padin masi maobo-e chiujiu madam maolujiu, maning maolujiu Jesu Khrista tu kamaobo gu jaiga kamaobo chamai chiujiu kamsai khai mibo-e chiubo si aliu dinra-e, parai. Chiusai Good Friday nai aliu dinjiu bambo-e, Simon. Chiusai aliu duigu ke Simeon tu makbo-e. Jesu Khrista gu cross se aliu film ga phui-e, King of Kings. Makdi Passion Week gu film phuisai, Jesu Khrista gu cross se masin lak gajiu pon makge, pon tan lakjiu red cham rase pon-e. Siga pon khabo piu mai khangkhat bamme Bible ga aliu ngao-e. Sisai Simon. Sigasu Jesu Khrista sai mi patingga Jesu Khrista pumtu khenglujiu nbai raleng, iniu taliu khai bine, iniu tala khai bine chiujiu kakhengbo sai Joseph chiujiu aliu sisidi sijiu bamme. Chiusai thainai iniu dinkhai kanibo sai, aliu maken diga kanibo sai, aliu haiga wang bamme, Jesu Khrista kasaibo timi haisitu Good Friday khubo-e. Chamai kengra dress di, dress code di, sibo gu meaning aniu khaibo bam tala. Palm Sunday nai sai, palm nui se red color ma white color lo, chiusai green color de. Sijengniu Palm Sunday nai sai green color. Chamai kengra silujiu khaibo-e. Good Friday nai sai Jesu Khrista saibo-e. Sai sai, tajai lungpaibo tajai gu color sing delo, red ma white ma, sibodi aliu silujiu chamai kengra use jiu wang bamme. Chiusai idi haibo gu jacket khaibo-e. Roman soldier mainiu Jesu Khrista tu kamsai de chiu-e, sijengniu agu jacket ni dinlutu gospel communicate thiura jengniu lum bambo-e chiu tantan khaibo-e. Lune kitchen ga kiujiu, i kitchen fan se on kam mibo-e, chiudi mai kengse off kam mi kam mi. Sijengniu chiudi thainai gu dress haise meaningful dress haise khailujiu kuangbo di, maidu wa maningtao khaibo bamme, siganiu khaibo-e chiu dinkhai-e. Chiusai Jesu Khrista si saikhai mibo-e. Di thainai si Jesu Khrista kasaibo nai-e chiujiu aliu changi bambo-e, mania bambo-e. Chiusai Jesu Khrista tu mainiu di dam maksai, kam maksai paronna sai lakbo-e. Papiu niu wangjiu nuanmai jengniu saikhai ra jengniu chiulujiu pi ringsu khalan ra jengniu langkhai-e, Bible ga raokhai-e. Chiudi mai khangkhat niura dapkhai ma, laikhai ma, mai khangkhat niura wara kamkhai maksai ra sai lakbo-e. Sijengniu thainai aliu maningtao khai nibo sai, who is responsible for the death of Jesus Christ? Jesu Khrista kasaibo si saoniu lo. Saodon jengniu, saoniu dekamkhai bijiu, saoniu de jengniu, dechiu ganiu pa sai mijiulo, patu kamsai jiulo, chiusi maniu khai ni-e. Chiusai aliu Bible makhun sai Jesu Khrista si lungwang rabo-e, lungwangjiu pa sai rabo-e, pa ringsu lan rabo-e chiubo si Tingwang gu God's perfect plan ga sise bam mibo-e. Pa sai rabo si dejengniu sara to redeem all mankind. Chamaina hina tu rankhai ra jengniu pa sai makdo la mibo, sai sha rabo. Sijengniu purposefully Papiu niu kadihpiriga sai raleng ngao wangbo-e chiubo aliu ngaolu-e, silu-e. Sikum kamjiu Papiu niu patu kamkhaibo sai, He made him sin who knew no sin. Jesu Khrista khuga nuan hai chiudi patu nuan-e, nuan kabambo, nuan gu chamai, nuan gu, nuan kaphungbo piu, nuan kaphungbo chiujiu Papiu niu kamkhaijiu, chiujiu saikhai mibo-e chiubo aliu silu-e. Dejengniu sai pa aliu gu nuan si paniu khoilujiu pagu-e. Nang gu nuan, agu nuan haise khoilujiu pagu-e. Chiusai pakhuga nuan bamme, chiura leng kaliu khailujiu pa saikhai mibo-e. Dejengniu lo chiusai, nangtu atu pijiu kam majikhai raleng jengniu, nangtu atu pijiu kam wikhai ra jengniu. Sigasu paniu saikhaibo haisira sacrificial death, substitutionary death. Mai malingga, khatdi mai jengniu pagu sacrifice pum pipad jiu kasaibo, pagu personal kamaobo, personal faults ra habo, personal mistake ra habo, personal sin ra habo, paniu kam kamao wadi habo chiudi jeng, nagu nuan jengniu, agu nuan jengniu, aliu mathiu nagu nuan jengniu pa saikhaibo-e. Sikum gapjiu paniu saikhaibo sira nalengdi, alengdi, aliu mathiu jengniu salvation tingtheng karingbo daora jengniu, siwang pui nangdi idi ngaolura jengniu, pasi Calvary Cross sai saikhaibo-e chiubo aliu ngaolu-e. Romans chapter 5 verse 8 to 6 haitu phuisai, paniu saikhaibo sira mai mathiu jengniu, chamai kakeng jengniu pa saikhaibo-e. Khangkhat jengniu makge, khatne jengniu makge chiudi for the whole mankind, for the whole world jengniu pa saikhai mibo-e chiubo aliu Bible ngao-e. Chiusai i kaluniu maningbo kumjiu, saosi responsible lo. Jalagi taonga khangkhat pui, khangkhat piu, khangkhat na tu chaheng bikhailu chaheng jam phungjiu sai bamsua chiubo report wangsai, aliu di maning ralo. Pi tang kamamainiu kambam tala, chara kameng mainiu kambam tala, di wi kasasi kamamainiu, tapi kalum mainiu kambam tala, sinadra minlujiu silujiu kabang dikhai maksai tala chiubo gu kam mirabo-e. Chiudi Jesu Khrista tu kam kasaiboga responsible chamai chiuliu phui wangsai, simai tura siti dao kalakbo bamniu-e. Aliu number 1 ga phuilumibo sai, Jesu Khrista kasaiboga saosao bin jolo, saosao siga involve kamlo, saosao siga responsible lo. Sinadi kabam jengniu Jesu tu kamsai mibo-e. Sinadi sichiu ganiu Jesu tu kamsai mibo-e chiubo aliu madam luwibo, juwang turuang luwibo. Raibo-e dinkhai niu sai, the religious leaders of Israel. Israel mai gu tacheng-tajai gu jupao mai. Chiusai haimai tu maidi, papi tang kamamainiu kamsai mithao chiu mai malum lakbo-e. Pilum nithao chiu mai lu lakbo-e. Religious leader, tacheng-tajai gu leader, tuhoi nking apui wangsai, pastor, leader, Reverend, missionary, church leader, church workers, singku mai chiujiu aliu lukhailo wi-e. Chiusai haimainiu Jesu Khrista tu kamshat mibo-e chiubo aliu dinlo wibo-e. Palamra niu chiuga niu sai, chief priest, haichiuga su leader of Israel. Haimai nung si, chief priest hai, priest ro singku mai rongga papi thiubo Caiaphas khuga wangjiu, sina gu palace, sina bamga wanglujiu paliu makhem thiu-e, paliu aruang lujiu makhem thiu-e, de jengniu, Jesu Khrista tu kamshat maksai dao lakge. Jesu Khrista tu kamshat rabo jaise aliu makhem maksai dao lakge. Kanambo chiujiu emergency meeting kamjiu paliu wangjiu Caiaphas high priest kiga, high priest gu palace ga paliu wang madu-e, aruang-e chiubo si aliu Bible ga ngao-e. Matthew chapter 27, verse 22 to 25, isa aliu ngao rabo-e. Paliu wang makhem-e, makhem lujiu, let us kill Jesus secretly. Jesu Khrista tu le mahenjiu, npaijiu kamshat mikhe. Danger-e. Chiubo gu paliu wangjiu, kanambo thiujiu, tacheng-tajai gu, Israel mai gu tacheng-tajai, religious leaders mainiu wangjiu makhem-e. Chiujiu paliu makhem kalubo kumjiu paliu siga niu, Jesu Khrista tu ngaokhai labo si kengmi kengmi pamibo-e. Palamra paliu dekamjiu wangjiu, singku rongga di thiubo Caiaphas kiga wangjiu dekamjiu paliu npaolo chiusai, they could no longer allow Jesus to work signs and wonders. Jesu Khrista niu katasibo si haiga di kam, puiga di kam chiubo pazan si tadmibo-e. Pagu followers mai kengmibo-e. Pa kadinbo si chamai hina si lumibo-e. Paliu ladra, di midi, ekdum halka, maidi majai ta, paliu gu pumtan ha. Chiujengniu Jesu Khrista saisi kasui mi chamai kengmi, Jesu Khrista tu dinkhai mui mi kengmi, paliu dura maidi tachat chat ta. Chiubo ningga wang kamibo aliu ngao-e Bible ga phuisai. Sijengniu paliu si ginla mibo-e, khengla mibo-e, haina dura kamshat kala mi maksai dao lakge, kam maha kala mi maksai dao lakge chiubo gu agenda khuilujiu paliu npao su mibo-e, tacheng-tajai gu, Israel mai gu tacheng-tajai gu, juko maidung ga chiubo aliu ngao-e. Palamra Jesu Khrista gu ministry sira, the ministry of Jesus Christ threatened their position, their place in the society. Paliu chabamdi paliu gu manking tamibo, sai paliu chabambo gu haibo gu meaning si hamibo, paliu gu position hamibo, paliu gu place, paliu bam, paliu gu role si, paliu kam madi mai hinsao khai tamibo, haichiubo ningga wang kamibo aliu ngao-e. John chapter 11 verse 47 to 50 ga phuisai aliu ngao rabo-e. Sijengniu tacheng-tajai gu leader, tacheng-tajai gu pampao maidung tang haise aruang lujiu, aliu Jesu Khrista tu kamshat raleng npui phi maksai dao lakge chiubo si paliu kamsubo-e. Sijengniu paliu di siga responsible le. Paliu di siga mao mibo-e, paliu di siga jao mibo-e chiubo si aliu dinlubo bamme chiu dinkhai-e. Paniaboga sai John chapter 11 verse 47 to 57 ga phuisai aliu ngao lune, the Jewish leader. Jewish nation gu leader maidung kang, haimai di responsible le. Paliu tu di malum masajiu kulujiu statement kamsubo-e. Palamra paliu di siga jao kamibo, paliu tu di siga niato maksai dao la kamibo aliu ngao-e. Aliu Bible ngao misai chief priest sigasu Pharisees maidung kang si meeting kho kamme, Jewish mai gu council, Sanhedrin chiubo council, highest council of Jews, Jews mai gu council, aruang madui ruangga papi, sigun riwadi ha mibo. Sigase 70 members, leaders maidung kang, Pharisees mai, priest mai, makdi chief priest mai, makdi tacheng-tajai katipaodung, Jews mai nation ruangga papi para thiumai wa kasi simai gu aruang madui-e, sigun riwa ha mibo-e. Sibo gu aruang madui bam maksai dao lakge chiubo si Jews gu leader maidung kang niudi kusude. Kulujiu paliu siga npao su mibo-e. Jesu Khrista lamga, Jesu Khrista tu dechiusai pagu ministry kham ralo, dechiusai Jesu Khrista tu kamshat ralo, kam maha ralo chiubo gu paliu di agenda, kanambo agenda chiujiu npao su mibo aliu ngao-e, si-e. Palamra paliu chiu-e, Jesu Khrista si pagu khomai kengmi mide chiu paliu chiu-e. Di siga di wangjiu healing kamsua, siga di wangjiu preaching kamsua, chamai hai, damai sangkha bam thanne, sangnia khang minsua chiu pagu progress ministry si paliu chiu kami jengniu, Jewish gu leader mai, nation gu leader mai di Jesu Khrista tu kamshat raleng paliu di, paliu gu meeting kho, parliament ga wangjiu npao su mibo aliu ngao-e, si-e. Paliuniu wangpaobo sira, aliu Jews gu nation se, it is better to kill Jesus instead of losing the whole Jewish nation. Aliu haichiu bamsai Jews mai gu chiang ria si ha mirabo-e, Jews mai gu practice se paliuniu ngao pata mirabo-e, Jews mai gu mai waleng pata mirabo-e, hai Jesu Khrista niu papi thiu mirabo-e, pazan tad kathu thiu mirabo-e, sijeng mana Jews gu jat pakhiangna tu mai waleng pata hingsap ha kamibo suangga Jesu Khrista khat makha gu bampiu taliu kamshat kamibo niu win thiu-e chiubo paliu gu parliament ga wangjiu npao su mibo aliu ngao-e, si-e. Sijeng mana paliu wangjiu parliament ga paliu gu Jews mai gu meeting, Sanhedrin ga wangjiu npao kalubo kumjiu paliu se chalad langpad sude. Jesu Khrista tu kangao mai report pilo, dega de kam bamlo, naliu report pikhailo. Chiusai aliu wangjiu patu ngaolujiu, sao si Jesu Khrista lo chiubo silujiu patu menlujiu kamshat mira jengniu paliu se information si pipad sude, langpad sude. Sichiujiu paliu npao su mibo aliu ngao-e, Jewish gu leaders maidung kang ni di. Sibo aliu ngao-e. Sijengniu Jewish gu nation gu leader papi para tingmai, sibo gu parliament ga kabambo members mai mathiu di responsible. Jesu Khrista di kam, de suan di kamshat milo sai, simai di siga jaobo-e chiubo aliu si-e. Pa chaliu ga sai, Matthew chapter 27, verse 27 to 37 ga phuisai. Kenu wina hai bamra. Matthew chapter 27, verse 27 to 37. Arai makbo haise phuilo. Chiusai, pa chaliu ga sai, the Romans. Rome mai. Rome kadihga kalungmai, chawang gasu kabang, sigasu kalungbo siga citizen mai. Mathiu the Romans, haimai di responsible-e chiubo aliu ngaolu-e silu-e. Kam madu gu sai Pilate, governor. Paniu di kam masan siak khaibo, paniu di siga chapteng khaibo. Kali lakge, sui makge chiu padi siga, sadi, saikhai rabo-e chiubo. Manipur ganda nai, Reverend Ramananda gu message lamga issue pabo aliu si-e. Tuhoi MP kam bambo, MLA minister khangkhat. Ramananda wangjiu pagu ga pamao kheng maksai pa MP phui midi, minister kamda midi, MLA kamda midi wang makge chiu palung kadibo kapadbo. Sikumjiu Pilate governor niudi, Jesu Khrista pamao ha-e, kamshat gasui makge, nia gasui makge. Chiubo siga chap khai misai, tadi tami rabo-e. Chiudi, padi siga par kalubo aliu dungbo sai, padi sichiubo katang, palad pai khai makjiu, chap matiu khai makjiu, naliu niu kam maniu makam suna tira nia lakde chiujiu, pen chiulujiu pai kamibo aliu ngao-e. Governor. Sigasu, aliu paracha gu kang sai, Roman soldier, Rome chiuphai maidung ganiu patu dapbo-e, pazu gu tatai masiu khaibo-e chiubo si aliu ngao-e, Romans soldiers maidung ganiu. Khatdi, paphai pani di paliuniu rathon khai-e, khatdi patu kaga-e, kahin-e, khatdi patu dap-e, di cross a pabin ga natri ginkhaibo di Rome siphai mainiu ginkhai-e chiubo aliu ngao-e. Sigasu pa kasaibo cross a kasaibo di Romans mai gu, aga thiu maidung kam kasaibo gu, zai ga method ga patu kamsai khai-e. Sibo gu method sai criminal wa kambo mibo wa, kadi kambo kami maidung ganiu punishment kapibo gu khat ga patu kamsai khai-e. Sisai Rome mai gu tazai, Rome mai gu practice, Rome mai gu zai ganiu kamsai khai mibo-e. Chiusai Rome mai, the Romans, Rome ga kalungbo chamai, Roman citizen kathiumai, paliu gu leaders mai mathiu di siga responsible aliu ngaolu-e, silu-e. Di patu patu leng ga chamiu, rekhai-e chiubo di Roman soldiers niu kambo-e. Sijengniu paliu gu par hasai, Jesu Khrista sai makjiu tami rabo-e. Chiudi paliu gu par, paliu gu role di kabam jengniu Jesu Khrista se sai mibo-e. Sijengniu the Romans are responsible for the death of Christ chiubo di aliu Bible ngaolu-e. Pachaliu ga sai aliu, the people of Israel. Daniel niu dinkhai mibo-e. Palm Sunday bo nai, Hosanna in the highest chiujiu kasinbo gu mindi sise, Israel maidung kang-e. Jerusalem ga kabam lu mang-e. Simaidung ganiu thainai se, Barabbas tu lupad milo, Jesu Khrista tu maseng milo, chiubo gu paliu sinlan kamibo aliu ngao-e. Chiusai the people of Israel, God's own people, God's own nation. Tingwang niu jat haichiu rangga Israel maidi pagu jat rabo-e, pana rabo-e, pagu kabenbo thiu rabo-e, pagu thoidam thiujiu jat hina khuga phumara khai rabo-e chiujiu thoikhai bammibo jat Israel maidi siga jao mibo-e. Jesu Khrista tu kamshat rabo-e. Paliudi responsible-e chiubo aliu haiga ngaolu-e, silu-e. Palamra paliugu par sai, crucify him chiujiu sin tadmi, sin tadmi sine chiubo aliu Bible ngaolu-e. Sise Israel maidung-e. Makdi Tingwang pagu chamai thiura damkhaibo, dam tamsin khaibo maidung-e. Sigasu paliuse kamshat milo chiubo tingga paliutu chiusai, hana pamao kahabo piu saibo si pagu risk si pagu tasiang si lulu riga wanglu wi ma chiu maniubo tingga paliuniu dechiu kingkao milo. Aliu riga wanglo, tuhoi ariga wanglo, anah atamai rigadi wanglo, aliu phunglu wi-e. Jesu Khrista jai man si aliu pilu wi-e chiujiu paliuniu sin mibo-e, paliuniu reng mibo-e. Sijengniu Israel maidungdi siga jao kamibo aliu ngaolu-e. Sigasu paliuniu demand kambo haisira Jesu Khrista tu kamshat milo. Chiulujiu Barabbas tu le milo. Chiu paliu sinbo jengniu governor niudi paliutu chiusaira, chiujiu paliugu demand se granted thiukhai mibo-e, suikhai mibo-e. Suikhai lujiu Barabbas tu le mibo-e, Jesu Khrista tu ha, naliu kenrang thiusu, ira jao tamibo chiujiu pikhai mibo-e. Sijengniu aliu Bible ngao kumbo sai, Israel mai Tingwang niu pagu chamai thiura, pagu jat thiura tamsenjiu thoikhai, kadihpiriga nbiu thiura, kadihpiriga Tingwang nahmai di jat hina khuga Tingwang lamga maijiu de madu khaira damkhaibo, thoikhaibo jatdi siga responsible mibo-e. Dechiu jengniu paliu siga involve thiura, Jesu Khrista tu paliudi jaojiu kamshat mibo-e. Paliudi jaojiu Jesu Khrista tu wangjiu ladjan thiubo tingga kamshat raleng suikhai mibo-e. Paliu jao-e, saomai ruangga jaobo, kasamai ruangga, Jesu Khrista tu ngaokhai lamai ruangga, wicked and evil man. Kasamai ruangga paliudi mix kamlujiu, milai lujiu, mathiu chuncham lujiu Jesu Khrista tu kamshat mibo aliu ngaolu-e. Acts chapter 2 verse 22, 24 ga phuisai aliu ngaolu rabo-e. Kasamai saisui lujiu Tingwang niu damkhaibo thoikhaibo jatdi jaolujiu Jesu Khrista tu kamshat mibo aliu ngaolu-e. Chiusai thainai aliu 21st century ga aliu Good Friday changijiu maniajiu aliu de aliu lungchun ga aliutu ronna maniu ralo chiusai, Jesu Khrista tu kamshat, Jesu Khrista sai mibo si saomilo chiubo thainai di aliu maniu khe. Chiusai religious leader-e, sigasu Jewish leader-e, Romans-e, people of Israel-e, sibo chakin, sibo tingga, Jesu Khrista katingga kalumbo tingga papi para thiumai, leader, jupao, katipao, haimaidung khangniu aruang lujiu, mathiuse contribution kamlujiu, khangsai mainiu chalad ganiu, khangsai mainiu idea ganiu, khangsai mainiu policy contribute thiubo, khangsai mainiu paliu benniajiu, khangsai mainiu paliu pumpi pajiu, khangsai mainiu haichiujiu wa pakhiang aruang lujiu Jesu Khrista tu kamshat kamibo aliu ngaolu-e, silu-e. Chiusai siga jao kamaobo si aliu wadi aliu phutan pasi kalao mibo aliu ngaolu-e. Kadihmadi bamme, katanmadi bamme, pazan katadi bamme, maidi, ordinary chamai di siga karao rongga si jao mibo-e. Kamshat milo, maseng shat milo chiubo rongga thiu si jao mibo-e. Kasun kasa kata kiang di jao mibo-e chiubo aliu si-e. Chiusai siga Judah Iscariot di siga Jesu Khrista kasaibo se responsible-e chiubo aliu ngaolu-e. Chiusai Judah Iscariot si saolo Jesu Khrista lamga wadi chiu kamaomai, wadi Jesu lun ngao kamaomai makbo-e. Jesu Khrista panai bamchamjiu tiucham, sangcham, jicham, kamchamga bambo, pagu khummai rong khangkhat niu Jesu Khrista tu junkhai mibo-e. Sijengniu padi responsible chamai mibo-e. Sigasu high priest, sigasu chief priest maidung khangdi, tacheng-tajai lamga kati kabam maidung khangdi, Jesu Khrista tu kamshat ra jengniu paliu ladpad khai mibo-e. Paliu lungchun gadi pukhai mibo-e. Kamkam chiakhai mibo-e chiubo aliu ngaolu-e. Sigasu Peter, Peter niu Jesu sai kasuimai rongga khangkhat de, pazan katadbo, Jesu Khrista niu thinpiu diangbo chamai khangkhat de. Chiudi Jesu Khrista di, sorry, Peter di Jesu Khrista tu suima lunsun, suima khai mibo aliu Bible ngaolu-e. Chiusai haibo dungse aliu maning lu makumjiu phui wangsai, aliu tuhoi aliu maning kalu sai. Chiusai thainai di aliu haiga church thiujiu, Christian mai thiujiu aruang maduiga mathiuse Bible di yes chiu makge. Tingwang cham kengniu mathiuse pathao-e, i mazaine chiubo mai di chaokhaibo. Mathiuse chaokhai makge. Chaokhai kam makhamai di bamrabo-e. Bible tu suni kamakmai di tuhoi di bamkhabo-e. Sijengniu haikumbo maidung kang siniu aruang lujiu, bingwa lujiu, milai lujiu, Jesu Khrista tu kamshat kamiu kumjiu tuhoi di haikumbo church tu phuini kamakmai, Bible chamniu mazai kamakmai, kawi chamniu malum kamakmai, kakheng mathiubo tu nui kabammai, madi kamajibo tu kamakbo-e lukha kabammai, haimaidung kang tuhoi di aruangjiu maduijiu society kam pangjiu bambo-e, church kam arajiu bambo-e. Haimaidung kangniu society gu baihar sijiu kasabose phunglinjiu khatdi haimaidung kang tan khangsai sunai church di ha mirabo-e, missionary di ha mirabo-e, pata mirabo-e, chariu mirabo-e chiubose aliu thainai maning sanlu mahasai. Sijengniu Jesu Khrista saibora Tingwang gu pari plan, Tingwang gu masuangjiu papiu, Tingwang gu makon machun, pagu mission bam kami jengniu Jesu Khrista gu tadi pidi ga langkhai-e. Di patu wakhatla madam khaijiu kamshat maksai, wadi mao makge chiujiu pabi biang dalakbo-e. Haiga nna mao-e chiujiu padabo-e, jumbo-e. Sijengniu patu pijiu pagu plan fulfill thiukhai ra jengniu nuan hai chiudi nuan kaphungbo mai thiukhai mibo patu papiu niu chiubo aliu ngaolu-e, silu-e. Chiusai aliu thainai Jesu Khrista tu kamshatboga mathiuse Pilate si chamiu khulujiu kam patu lega kame chiubo ngao makge. Chiudi pagu decision making ga Pilate di siga involve thiu mibo-e. Chief priest, singku gu papi Caiaphas niudi siga dap-e, patai masiu khai chiubo ngao makge. Chiudi paniu meeting call kamjiu, emergency meeting call kamjiu, parliament meeting kamjiu kukhaijiu siga paniudi idea pikhai. Katam-tam majai gase paliuse involve thiu mibo-e. Katam-tambo contribution ganiu paliuse responsible mibo Jesu Khrista ga saibo lam. Sijengniu thainai di aliu phumling ga, aliu gu application ga, aliu lukhai rabo sai phumling haise, nang i phumling ga nagu contribution si delo. Nagu contribution se wiraboga nang contribute thiukhai bam ma, tuhoi phumling sa bambo se ndon jeng niu ma, adon jeng niu ma, phumling wi kabambo se ndon jeng niu ma, adon jeng niu ma, aliu thainai maning taolujiu, aliu lunlung kali kadara khatdi aliu don jengniu phumling wi bamsai, aliu don jengniu society se wi bamsai, aliu jengniu, aliu jengniu wi bamsai, aliu Tingwang tu thuon san luge. Tingwang natu thuon kiu-e, nang ningting pikhai kabi jengniu, nang atu kachu khai kabi jengniu, i ajat tu ran bamme, i agu madui tu ran bamme, i agu phumling tu kawibo ngamse kamkhaijiu bamme chiubo nchun wisan lo. Chiudi nang maning khaijiu, as, iniu silad dinkhai bana, hainai si mathiu kabo mina, haichiu gan chiu mina, i ngam kangai bikhaojiu, amakum gana, meeting ga, aruang ga, i, chiukhai kabi gana, agu madui se, achiu mina chiubo aliu patu ra maning sai, nagu part, nagu role sise bam kam rabo kam thiudi. Sibi silu di maliu ma ngao mamisai, nang din kamak jeng mana, phumling si pang mibo-e, nang katikhai mak jeng gasu, nang kasan khai kamak jeng gasu, wina pu wina piu si mao mibo-e, meng mibo-e. Chiusai aliu mathiu di siga kamaobo gadi aliu padam lukan cham masi aliu maning pad rabo-e. Aliu Jesu Khrista kasaiboga chamai katam-tam mai di pagu npuiga, pangam kangga, pagu capacity ga involve thiujiu, responsible thiu kamibo kumjiu, aliu di sise maning daora phe bamme si dinkhai-e. Chiusai, tuhoi, aliu khuga, nang bambijiu, i bambijiu, aliu khuga wangtang kalabo kanang bamsai, aliu majatjiu, aliu lunlung kalilujiu, di aliu kubam majengniu, aliu lad dinda kabi majengniu, aliu meeting ga kajao peng gasu, aliu comment gasuniu, wisan kalubo, gengsan kalubo chiujiu lungla kamkhe. Sichiujiu kalungbo ringting situ matai, you are the salt of the earth, you are the light of the world chiujiu dinbo-e. Sibo ringting tu aliutu lunglo chiubo Bible niu kachu, katikhaibo, di kachukhaibo aliu ngao-e. Chiusai Jesu Khrista thainai saibo haisira, mai hina jengniu, he died for many, for all. Di paniu saibora, he died once for all. Pa saikhaibo se malui khat, pakhiangna leng saikhai mibo-e, sainiu sairabo Bible ga raokhai makge. Malui khat si wa pakhiangna leng, jat hina leng, tubam hina leng, tuhoi tubambo generation di, wanglam rabo generation pakhiangna si pa, once for all. Pakhiangna jengniu pa saikhai mibo-e, chiubo aliu silujiu, aliu patu, paphungbo, palad kam majaibo, patu kam malumbo, khatdi pangam kam jengniu aliu patu, chakhuang thiubo, chalung kasabo se, npiu san kalubo, chamai thiu leng kamkhe. Di, aliu Jesu Khrista saiboga responsible chamai dung kam phuibo tingga, ndan la makge, papi tang kamakmai, handicap, abnormal, khatdi criminal, makdi society ga rejected mai makge, chiudi society ga papi para thiumai, jubo, jatgu, jubo maidung ganiu Jesu Khrista tu kamshat mibo-e. Sijengniu, aliu society gadi, aliu tu jungwang rabo se padlubo-e, kampang rabo se padlubo-e, ndelam suna, ndan lamniu wang lakge chiujiu, aliu wang ganiu, aliu khuganiu, aliu baoganiu, pad rabo wang rabo-e. Sijengniu, sibo pui, sibo piu si, nang i thiu mi makra jengniu, aliu Tingwang khuga, kakheng thiuluge. Chiusai, responsible chamai hina si, kabang khaisa thiutu bang rabo-e. Majun rabo sara, mathiu si majun rabo-e. Responsible chamai, deki dumi mai mathiu si. Sijengniu paliu mathiu di forgiveness of God. Tingwang niu kuakhaibo, Tingwang niu map thiukhaibo si paliu mathiu di nang-e, nang mibo-e. Sijengniu Jesu Khrista niu, Apiu yo, paliu mao kuakhailo, paliu si makjiu kam bambo-e, sibo paliu mao kuakhaira jeng kheng mibo-e. Sibo mao kuakhai maksai paliutu wakam di lusu dola mibo-e. Paliu si responsible mibo-e. Paliu si siga padam jao mibo-e. Paliu si siga jao mibo-e. Sijengniu simai mathiu si Tingwang khuga wangjiu paliu mao khenglan rabo-e. Khenglan sai, Tingwang paliutu lukhailan rabo-e, chiulujiu panahpui panahpiu thiukhailan rabo-e. Sikumjiu nangdi idi, kasabo maningjiu makumjiu, Jesu Khrista tu, makdi Tingwang, Bible cham rengtu, phumlingtu, kamajibotu suini makjiu, bammi sai, thainai aliu kamra exercise sai, aliu sijengniu Tingwang khuga aliu mao kheng lu-e. Si kheng makdi haira, kheng makdi sui, chiu mbai do lakbo-e, mahin do lakbo-e, kheng mak mathen sisi bamrabo-e. Chiulujiu aliu Tingwang nahpui nahpiu kathiubo ringting lunglu khe, chiubo si mathiubo dinkhai-e. Kingkhai mai, chiukhai mai, machun nariga Tingwang chang khao thiumilo.